आत्मासे ङनी प्रत्येक तोर लौ भिसी बिन्ती लला। धन्यवाद मुला चुरी प्रभु। क्यानाडारी धन्छ्याबा थे मेमे मोसा मेमे जसै दोकेला समस्या रोकात मुला। नासरत येशूला मिन दान्देन छुटकारा चङ्गाइला घोषणा लला। प्रभु ह्राङसे तुर्सी गो चु वचन तिनीला तामाङ वचन व्हाइ, वचन व्हाइ वचन व्हाइ कोना कोनान अनि वचन ङ्यान्ना ङ्यान्नान थे मेमे जम्मान थे ओ प्रभु रोगग्यामसे थे तीसग्यामसे डोङ रेसी प्रभुला महिमा लसेर मुला प्रभु। तिनी अचम्मदेन उदेकला गे ह्राङसे लला भिबा ङन्दा पूरा विश्वास मुला। धन्यवाद मुला। चु तामाङ सेवादा सुरुहेन्से अन्तिमधोना ह्राङ प्रभुला छ्यारी चोल्बान परमेश्वरला पवित्र आत्माला भरपुरी रोरीला येशू ख्रीष्टला झन्डै। आमेन। आमेन। धन्यवाद। जम्मानदा दोःसीनोन ह्राङ परमेश्वरला जगदे कोलागदे भेनादान परमेश्वर मोलमदन जुकाइ। तिनी विभिन्न ग्लाग्यामसे फेप्का स्युबा अनि य्हाङला जम्मादान परमेश्वरला महिमा लबारी फेप्खबा भेनादान प्रभुसे मोलमदन जुकाइ। तर य्हाङ तिगै व्हाइगदे कोसी अनि परमेश्वरला आराधना लला। चु धुइरी विशेष लजी सुरुला चु व्हाइगदे अनि चु सुरुला वचनगदे कोबारी य्हाङला इस्हाक तामाङसे ह्रो लसेला मुला। ओह्रङ् लसीन तिनी आराधना लबाला लागिरी य्हाङला हेटौँडाग्यामला य्हाङला होसना मण्डलीला टिम ह्राङै धोन्ना। ओह्रङ्सी प्रभुला वचन बबारी य्हाङला चुरी मंगल लोप्चन आस्याङ एकदम तयार तबान मुला। य्हाङ चु जम्मान सेवागदा य्हाङ एकदम समयरी ठिक ठिक तरिकासे परमेश्वरला आराधनालाई प्रभुला छन्दा थीगे प्रत्येक तामाङ ज्योज्याल नानागदे भेनदन अनि परमेश्वरला सुख शान्ति आनन्दला ग्यालाम य्हाङ बेरसेन मुन्गे अनि जम्मानदा परमेश्वर प्रभुला य्हुल्सारी भागे अनि चुनोन य्हाङला आवाज ह्राङसे थेबान मुला, य्हाङला थेबा मुला है। परमेश्वर आबादा म्हइको तगै। य्हाङला चुरी पास्टर मदन अगुला चा है ताम पान बात लाना लानान तिगै माइकरी समस्या तबा कारण चाहिँ है। फेप्खउ, य्हाङनी चुधुइरी परमेश्वरला छानरी रापरुप तबान मुला। अनि ह्राङनीला गुङरी चुरी उपस्थिति तबान मुला। विशेष परमेश्वरदा मोइगो तगै, चुधुइरी य्हाङनी तिगै तामाङ व्हाइगदे गोसीनामी य्हाङला परमेश्वर आबादा मोइगो फुल्गे। य्हाङनी चुधुइरी 118 नम्बरला तामाङ भजन गोसीनाम य्हाङला परमेश्वर आबादा मोइगो फुल्गे। येशूला छानरी राबरुबा ताइ य्‍हाङगदे जम्‍मान ढिगदासे प्रशंसा लबान छारवाइ गोइ हालेलुया भितासे। ओ येशूला छानरी राबरुबा ताइ य्‍हाङगदे जम्‍मान ढिगदासे प्रशंसा लबान छारवाइ गोइ हालेलुया भितासे। महिमा, महिमा, य्‍हाङला प्रभुदा महिमा, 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 य्‍हाङला प्रभुदा महिमा। गै महिमा, सदन गै महिमा। स्वर्ग य्‍हुल्‍सादा सेङ थान्‍बा, थेनोन य्‍हुल्‍सारी तान च्‍याबा, य्‍हाङला प्रभु येशूदा सदन फुल्‍गे होसना। ओ स्वर्ग य्‍हुल्‍सारी सेङ थान्‍बा, थेनोन य्‍हुल्‍सारी तान च्‍याबा, य्‍हाङला प्रभु येशूदा सदन फुल्‍गे होसना। होसना, होसना, य्‍हाङला प्रभुदा होसना। होसना, होसना, य्‍हाङला प्रभुदा होसना। पापला ग्‍यालाम ख्‍लासी भ्रइ, दुष्‍ट शैतान भ्रेनालाई, पापदा नाश लबा प्रभुदा, चुसे महिन्‍से जय जय लइ। ओ पापला ग्‍यालाम ख्‍लासी भ्रइ, दुष्‍ट शैतान भ्रेनालाई, पापदा नाश लबा प्रभुदा, चुसे महिन्‍से जय जय लइ, जय जय लइ, जय जय लइ, य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लइ, जय जय लइ, जय जय लइ, य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लइ, य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लइ, य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लइ। सदन तगै महिमा, सदन फुल्‍गे होसना। य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लइ। हालेलुया। य्हाङला परमेश्वर आबादा चु भजनग्याम जय जयकार तगै, महिमा तगै। चु भजन चाहिँ पाङ्बा मुला कि स्वर्ग य्हुल्सादा सेङ थान्बा य्हाङला प्रभु आबा चा थेन य्हुल्सारी धन्छ्याबा मुला। थेतबासेलमा य्हाङ चा सदन य्हाङला परमेश्वर आबादा म्हाइगो फुल्तला। हालेलुया। चुदिरी य्हाङ अर्गुन भजन गोइ। य्हाङ 120 नम्बरला भजन गोइ। केवा केवा दोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। केवा केवा दोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। दयामाया ङादा लसी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। दयामाया ङादा लसी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। ब्‍लप्‍सी चिबा चु सेमदा सल्‍लाह तिनी पिन्‍खजी। ब्‍लप्‍सी चिबा चु सेमदा सल्‍लाह तिनी पिन्‍खजी। केवा केवा दोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। थोसी चिबा ङाला ल्‍हुइसे, स्‍याप्‍जी तिनी सत्‍यला ग्‍यालाम। थोसी चिबा ङाला ल्‍हुइसे, स्‍याप्‍जी तिनी सत्‍यला ग्‍यालाम। येशूला वैगोबान भ्रना जैले चु ग्‍यालाम। येशूला वैगोबान भ्रना जैले चु ग्‍यालाम। केवा केवा दोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे, केवा केवा धोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे। थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। हालेलुया, स्वर्गरी धन्‍छ्‌याबा आबादा म्‍हाइगु तगै। चु भजनग्‍याम साँच्‍चै नै य्‍हाङला परमेश्‍वर थोरी विश्‍वास लबासे लमा तिनी य्‍हाङसे थार्बा याङ्बा मुला। हालेलुया। चुदिरी य्‍हाङनी दुगु ढिक्‍सीमान अर्गुनोन याखर्बी तामाङ भजन गोइ, अनि 111 नम्बरला भजन य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सीमान गोइ है। चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा। खाल्‍सेन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी ङादा। चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा। खाल्‍सेन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी ङादा। तुझेसे मोला चु ङाला सेमहेन्‍से, तुझेसे मोला चु ङाला सेमहेन्‍से। Hallelujah, praise the Lord. पापला ग्‍योइरी क्‍याल्‍बा मुबा येशूसे स्‍यासी पिन्‍जे। ङाला पापला धुइ पुइसी प्रभु क्रुसरी च्‍योसी पिन्‍जे। ओ, पापला ग्‍योइरी क्‍याल्‍बा मुबा येशूसे स्‍यासी पिन्‍जे। ङाला पापला धुइ पुइसी प्रभु क्रुसरी च्‍योसी पिन्‍जे। जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया येशूसे लजी ङादा। जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया येशूसे लजी ङादा। ओ, येशूसे लजी ङादा। चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा। खाल्‍सेन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी ङादा। तुझेसे मोला चु ङाला सेमहेन्‍से, ङाला चु ङाला सेमहेन्‍से। येशू दाङो आसेबा धुइरी जहिलेन अशान्‍तिरी चिमुबा। प्रभु आबाला कोला म्‍हन्‍सी जहिलेन ङादा क्राबा खमुबा। येशू दाङो आसेबा धुइरी जहिलेन अशान्‍तिरी चिमुबा। प्रभु आबाला कोला म्‍हन्‍सी जहिलेन ङादा क्राबा खमुबा। क्राला आतो खल्‍कोला भिसीनम येशूसे ङ्‌योइजी ङादा। क्राला आतो खल्‍कोला भिसीनम येशूसे ङ्‌योइजी ङादा। ओ, येशूसे ङ्‌योइजी ङादा। चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा। खाल्‍सेन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्तिदेन आनन्द येशूसे पिन्‍जी ङादा। थुचुसे मुला चु ङाला सेमहेन्‍से। थुचुसे मुला चु ङाला सेमहेन्‍से। हालेलुया। आमेन। य्‍हाङला परमेश्‍वर आबादा मोइगो तगै, अनि साँच्‍चै नै भजनसे भिबा मुला कि थुजेछे मुला य्‍हाङला प्रभुदा ङाला चु सेमहेन्‍से भिसी पाङ्‌बान मुला। है, पापला ग्‍योइरी क्‍याल्‍बा धुइरी चा येशू ख्रीष्‍टसे चा य्‍हाङदा स्‍यासी पिन्‍स्‍योजी। हालेलुया। य्‍हाङला पापला धोइ पुइसी भ्रबा धुइरी चा येशूसे चा जम्‍मान पापला गेगदे नइबा तामगदे चा क्रुसरी है, च्‍योसी मान्‍नी जम्‍मान गे जम्‍मान तामरी चा य्‍हाङदा शान्‍ति पिन्‍स्‍योजी। परमेश्‍वर आबादा मोइगो तगै चु धुइरी, अनि य्‍हाङ चु धुइरी अर्गुनोन याखर गी भजन गोइ य्‍हाङनी चु धुइरी 85, 85 नम्बरला है, भजन गोइ। डम्फुरब सिवाइ गोसी प्रभुला महिमा लातोला। डम्फुरब सिवाइ गोसी प्रभुला महिमा लातोला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सीनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सीनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोला। सैलुङ लाला रिनाङ रे, ताफे चारिस श्यामारङ। ओ सैलुङ लाला रिनाङ रे, ताफे चारिस श्यामारङ। प्रभुला महिमा लाबारी आदै स्‍याबारा हरकम। प्रभुला महिमा लाबारी आदै स्‍याबारा हरकम। तोरसेल बाबार रिनाङ रे, कोइली चारिस गोबारङ। तोरसेल बाबार रिनाङ रे, कोइली चारिस गोबारङ। प्रभुला जय जय लाबारी ङादै स्‍याङ्बा रहरकम। प्रभुला जय जय लाबारी ङादै वाइगो रहरकम। डम्फुरब सिवाइ गोसी प्रभुला महिमा लातोला। डम्फुरब सिवाइ गोसी प्रभुला महिमा लातोला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सीनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सीनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोला। जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सी रेगे तिङ्‌मन छ्‌याम। ओ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना ढिक्‍सी रेगे जम्‍मान छ्‌याम प्रभुला जय जय लाबारी कोइले सैले जम्‍मान छ्‌याम। प्रभुला जय जय लाबारी कोइले सैले जम्‍मान छ्‌याम। चु होई जम्‍बुलिङरी मी येशून हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। चु होई जम्‍बुलिङरी मी येशून हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। येशूरी विश्‍वास लसा मी जम्‍मान तला स्‍वर्गरी छ्‌याम। येशूरी विश्‍वास लसा मी जम्‍मान तला स्‍वर्गरी छ्‌याम। डम्‍फुरब सिवाइ गोसी प्रभुला महिमा लातोला। डम्‍फुरब सिवाइ गोसी प्रभुला महिमा लातोला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सीनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सीनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोला। हालेलुया। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सीमान प्रभुला य्‍हुल्‍सा भतोःला। हालेलुया। साँच्‍चै नै तिनी जम्‍मान जना ज्‍योज्‍यो आले ह्राङनीदेन छ्‌याम ङा अनि ह्राङ जम्‍मान मण्‍डली परिवार य्‍हाङला जाति जम्‍मान ढिक्‍सीमान चा परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍सादा भबारी खाँचो मुला। हालेलुया। थेतबासेलमा रेगे य्‍हाङ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा भिसी वाइसे पाङ्‌बान मुला कि डाँफे चरीसे स्‍यामा ह्राङ है य्‍हाङदाएनोन ओ येशूला महिमा लबारी स्‍याइ म्‍हन्‍बा तमुला, गोइ म्‍हन्‍बा तमुला। थेतबासेलमा य्‍हाङ चु धुइरी रेसी नामी य्‍हाङला परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍सा भतोःला। हालेलुया। आमेन। परमेश्‍वर आबादा ल्‍हानान थुजेछे तगै। अनि चु धुइ दारेम य्‍हाङला आराधनाला भाग हिन्‍ना। अनि चु धुइ ङाइ थेरी भाग लिने भन्दा ङाइ य्‍हाङला सञ्चालक, य्‍हाङला पास्टर मदन अगुदा ङाइ धन्यवाद। ल, तामाङ। हालेलुया, धन्यवाद। स्वर थैसी मुला। छैन? तपाईँ नि आएको छ कोही? अनम्युट गर्नु न। हुनु पऱ्यो नि त त्यो। तिमीले त्यहाँबाट के गरेको हो, मलाई थाहा छ। भयो नि अब। आएन त्यहाँ? अब यसो त्यो खोल त, त्यहीँबाट खोल। जय मसी, धन्यवाद। दारेम य्‍हाङला तिनीला सेवादा आराधना गोरबारी य्‍हाङला हेटौडाला होसाना मण्डलीला आलेगदे, य्‍हाङला टिमगदे ह्राङनीसे समय किन्स्‍युगो। चुदुइरी परमेश्‍वरदा आराधनालाई ह्राङनीदेन छ्‌याम छ्‌याम ङनीनोन परमेश्‍वरला आराधना लबारी तयार मुला। धन्यवाद। य्‍हाङला हेटौडा टिम ह्राङनीसे किन्स्‍युगो। धन्यवाद। जम्‍मादान लास्‍सो फ्‍याफुल्‍ला, तेन्‍से सन्मान मुला, आवाज जरा निसे। आमेन, आमेन। हालेलुया। परमेश्‍वरदा मोइगो तगै है। तिनीला चुदुइ परमेश्‍वरसे दोन स्‍युजी, परमेश्‍वर अनि विशेष य्‍हाङला आदरणीय य्‍हाङला पास्‍टरबा, य्‍हाङला मदन पास्‍टरबादन ल्‍हानान ल्‍हानान सेमनाङसे। अनि तिनीला चुदुइ ङादा दोन स्‍युजी। अनि परमेश्‍वरदा मोइगो तगै है। चुदुइरी य्‍हाङ परमेश्‍वरला आराधना लबाला लागिरी तयार तबागेन मुला। ह्राङनी जम्‍मान तयार मुस्‍युला? हालेलुया। तयार मुस्‍युला है। तिनी जोकि ङादा जा गाह्रो तजी मुला है। त्यो छ्‌याम्‍बासे लमा रुघा खोकीले गर्दा अलिकति हुन्छ है। तर पनि केही छैन, तिलै आरे। परमेश्‍वरला महिमा य्‍हाङला येशू आबाला छन्‍दा थीबाला लागिरी, परमेश्‍वरला आबाला छन्‍दा य्‍हाङसे थीबाला लागिरी य्‍हाङदा तिगै चिजसे य्‍हाङदा रोक्दिबारी आखम। आमेन। य्‍हाङदा रोक्दिबारी आखम है। परमेश्‍वरदा मोइगो तगै। ङादा एकदमै गाह्रो जा, गाह्रो तजी मुला तिनी। चु गफ लबारीन, बात लबारीन है, एकदम गाह्रो तजी मुला। तसैनोन तिनीला चुदुइ याङ्बा भिबा ङाला लागिरी एकदम आशिषला ताम हिन्‍ना है। परमेश्‍वरदा ल्‍हानान थुजीछे तगै। दोगो य्‍हाङ चुदुइरी परमेश्‍वरला छन्‍दा थीगे। ह्राङनी जुन जुन ग्‍लारी मुला, य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी य्‍हाङला सेम गिक तसी य्‍हाङ परमेश्‍वरला छन्‍दा थीगे। य्‍हाङ सुरुरी तिनीला आराधना य्‍हाङ लबागेन लमा य्‍हाङ सुरुरी 26 नम्‍बरला भजनदा गोसी य्‍हाङ परमेश्‍वरला छन्‍दा थीगे। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले येशूला वाइ गोबारी, फेप्‍खउ जम्‍मान नाना आङा प्रभुला महिमा लबारी है। य्‍हाङ 26 नम्‍बरला भजनदा गोसी य्‍हाङ परमेश्‍वरला छन्‍दा थीगे है। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले येशूला वाइ गोबरी फेप्‍खउ जम्‍मान नाना आङा येशूला वाइ गोबरी फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले प्रभुला महिमा लबारी फेप्‍खउ जम्‍मान नाना आङा प्रभुला महिमा लबारी। जम्‍मासेन घोसी है। य्‍हाङला पापला लागि येशूसे दुःख नापिन्‍जी, पापला सय फाबारी येशूसे ह्राङला ल्‍हुइ पिन्‍जी। य्‍हाङला पापला लागि येशूसे दुःख नापिन्‍जी, पापला सय फाबारी येशूसे य्‍हाङला ल्‍हुइ पिन्‍जी। य्‍हाङला पापला लागि येशूदा धुर्साइ ल्‍हुइ पिन्‍जी। य्‍हाङला पापला लागि येशूदा धुर्साइ ल्‍हुइ पिन्‍जी। पापला शक्ति दडा तासी सिबाग्‍याम येशू सोस्‍युजी। पापला शक्ति दडा तासी सिबाग्‍याम येशू फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले येशूला वाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना येशूला वाइ खउ जम्‍मान नाना प्रभुला महिमा लबारी। खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍योआले प्रभुला महिमा लबारी। ओ ज्‍योज्‍योआले नाना आङा, ल्‍हैनन ढिक्‍सी रेःगेया, पापग्‍याम थार्ना लबारी, ख्रीष्‍टनोन हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। ओ ज्‍योज्‍योआले नाना आङा, ल्‍हैनन ढिक्‍सी रेःगेया, पापग्‍याम थार्ना लबारी, ख्रीष्‍टनोन हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। फेप्‍खउ ज्‍योज्‍योआले नाना आङा, फेप्‍खउ ज्‍योज्‍योआले नाना आङा, चर्चरी फेप्‍गे बेनान छ्‌याम। ओ ज्‍योज्‍योआले नाना आङा, ख्रीष्‍टनोन हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। ओ ज्‍योज्‍योआले नाना आङा, ख्रीष्‍टनोन हिन्‍ना स्‍वर्गला ग्‍याम। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍योआले, येशूला वाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना आङा, येशूला वाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍योआले, प्रभुला महिमा लबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना आङा, प्रभुला महिमा लबारी। जम्‍मान ढिक्‍सी। हा, हालेलुया। तागै येशूला महिमा। जम्‍मा सेमगोइ। हा, हालेलुया। तागै येशूला महिमा। प्रभु येशूदा थान्‍बाला मुला, जुङ्गाला सेम न्‍हङरी म्‍लेसेला येशूला थे बचन, जुङ्गाला जिन्दगी। प्रभु येशूदा थान्‍बाला मुला, जुङ्गाला सेम न्‍हङरी म्‍लेसेला आर्बा येशूला थे बचन, जुङ्गाला जिन्दगी। जम्‍मासेन प्रभु येशूदा थान्‍बाला मुला, चु ङाला सेम न्‍हङरी म्‍लेसेला आरे भैसुला थे। परमेश्‍वरला छन्‍दा थिगे। येशू आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे सेमनाङहेन्‍सेन। परमेश्‍वर आबा, तिनी ङनी ह्राङला छन्‍दा थिला। आबा आमासे ङन्‍दा मायान आलसै, ज्‍योज्‍यो आलेसे ङादा प्रभु दोःसीन आज्‍यासै प्रभु, ङा जम्‍बुलिङरी सोधेबा प्रभु येशू, परमेश्‍वर आबा, ह्राङला छन्‍दा ङा थीसीन चिला। हो, थुजेसे मुला येशू आबा ह्राङदा। चु धुइ ह्राङसे तिनी दोन स्‍युजी ङनी जम्‍मान जगदान। परमेश्‍वर आबा, तिनीला चु धुइ ह्राङसे दोन स्‍युजी। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे प्रभु। ल्‍हानान निदुकुगदेसे चु धुइदा, हो, म्राङ्‌खम्‍बा आरे, परमेश्‍वर आबा, थेनीगदे नाश तजीबान मुला। तर परमेश्‍वर आबा, ह्राङसे तिनीला चु धुइसम्म ङन्‍दा सुरक्षित थान्‍स्‍युजी। ह्राङसे मोलम दोनसिमाम, परमेश्‍वर आबा, ह्राङसे ङन्‍दा सोना लस्‍युजी। ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे मुला। ओ, य्‍हाङ जुन जुन ग्‍लारी मुला, चु धुइरी परमेश्‍वरला छन्‍दा थिगे। य्‍हाङ सेम गिककेन तसी परमेश्‍वरला छन्‍दा थिगे। दाऊदसे ह्रङ् लसीन य्‍हाङ परमेश्‍वरला छन्‍दा थिगे। ओ, येशू, तगै येशू, ह्राङदा महिमा। येशू, ह्राङदा महिमा तगै चु धुइरी। ह्राङसे ङन्‍दा जम्‍मान, परमेश्‍वर आबा, चु जम्‍बुलिङला दुङ्‌गल ग्‍यालाम फेसिनम, परमेश्‍वर आबा, ह्राङसे दाम स्‍युजी। ह्राङदा थुजेसे मुला। सेमनाङहेन्‍से ह्राङदा थुजेसे येशू आबा। लनी दिनीसे ङादा य्‍हालनोन आपिन्‍सै, चु गिकसेन तसै परमेश्‍वर आबा, ह्राङला छन्‍दा थिब्रिमै खाइमै आख्‍ला। थुजेसे मुला येशू ह्राङदा। परमेश्‍वरला छन्‍दा य्‍हाङ थिगे, अझन थिगे, अझन थिगे। येशू आबाला छन्‍दा अझन थिगे। येशू जेकेन सत्‍यला ग्‍याम हिन्‍ना, येशू जेकेन स्‍वर्गला ग्‍याम हिन्‍ना। येशू ख्रीष्‍टसे जेकेन य्‍हाङला जम्‍मान पापगदेदा मेटाइदिबारी खम्‍ला। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे। ङाला म्‍हेमे आखेदोङमा हेन्‍देला जम्‍मान श्रापगदेग्‍याम फेसी परमेश्‍वर आबा, ह्राङसे ङादा दाम्‍सी बाज्‍याङ्बा स्‍युजी। ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे मुला। सेमनाङहेन्‍सेन ह्राङदा थुजेसे। भ्रान्‍सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल दन्‍दासी। भ्रान्‍सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल दन्‍दासी। लाबा सम्‍गो खासैनोन, लाबा सम्‍गो खासैनोन। ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासी, ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासी। य्‍हाङ जम्‍मासेन गोइ चु भजनदा। जिन्दगीला ग्‍यालामरी खान्‍देन ग्‍योरो ब्रासैनोन पापसे प्‍लिङ्बा चु धुइरी पुजिसे ङादा ग्‍लोसैनोन। ओ जिन्दगीला ग्‍यालामरी खान्‍देन ग्‍योरो ब्रासैनोन पापसे प्‍लिङ्बा चु धुइरी पुजिसे ङादा ग्‍लोसैनोन। जिन्दगीला ग्‍यालामरी एलान जे जे लातासी, जिन्दगीला ग्‍यालामरी एलान जे जे लातासी, विश्‍वासी य्‍हाङ यो मातना नाचेला एला ग्‍याम च्‍यासी। चिमुला प्रभु येशू, एसे लाबा कबुल डन्दासी। ब्रान्से चिमुला प्रभु येशू, एसे लाबा कबुल डन्दासी। लाबा संगुल खासैनुन, लाबा संगुल खासैनुन। ङाचिला एला ग्याम च्यासी, हो, ङाचिला एला ग्याम च्यासी। जस्तोन दुःख नातोःसै धन्‍दा सुर्दा ङाइ आल। जम्‍मासे ङादा क्‍लासैनोन यिशुएदा ङाइ आक्‍ला। ओ, जस्तोन दुःख नातोःसै धन्‍दा सुर्दा ङाइ आल। जम्‍मासे ङादा क्‍लासैनोन यिशुएदा ङाइ आक्‍ला। एसेन सुङ्बा बचनदा चुसेनरी थुङ्‌डान्‍से। एसेन सुङ्बा बचनदा चुसेनरी थुङ्‌डान्‍से। एला मायारी ताङ्सी ङाचिला एदा भ्रान्‍तासी। एला मायारी ताङ्सी ङाचिला एदा भ्रान्‍तासी। भ्रान्‍सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लाबा कबुल डन्‍दासी। भ्रान्‍सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लाबा कबुल डन्‍दासी। लाबा संगुल खासैनुन, लाबा संगुल खासैनुन। ङाचिला एला ग्‍याम च्यासी, ओ, ङाचिला एला ग्‍याम च्यासी। लाबा संगुल खा। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा थुजेसे, ङा ह्राङला ग्‍यामदा च्‍यासी चिला। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे सेमनाङहेन्‍सेन। जिन्दगीला ग्‍यालामरी खानदेन ग्‍युरु भ्रसैनोन प्रभु, पापसे प्‍लिङ्बा चु ल्‍हुइरी पुजुसे ङादा ब्‍लोसैनोन ङा ह्राङला महिमा लबारी ङाइ आख्‍ला। थुजेसे मुला येशू आबा ह्राङदा हो। सेमनाङहेन्‍सेन थुजेसे येशू ह्राङदा। परमेश्‍वर आबा ह्राङदा थुजेसे मुला। येशू, ह्राङ जेखेन सत्‍यला ला हिन्‍ना। ङन्‍दा मोलम दोन सिमा, ङन्‍दा जम्‍मान पापगदेग्‍यालाम फेसी, ङन्‍दा छुटकारा दोन स्‍युबा येशू आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे मुला। सेमनाङहेन्‍सेन थुजेसे, ओ थुजेसे येशू ह्राङदा, थुजेसे मुला। जस्‍तोन दुःख नातोःसै प्रभु धन्‍दा सुर्दा ङाइ आला। जम्‍मासेन ङादा ख्‍लासैनोन येशू ह्राङदा ङाइ खाइमै आख्‍ला। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे। तिनी ङनी जुन जुन ग्‍लारी चिसी परमेश्‍वर आबा, ह्राङला छान्‍दा विश्‍वास लला, ह्राङला आत्‍मासे ङन्‍दा ह्रो लसुसेला मुला। परमेश्‍वर आबा, अनि ह्राङ ङन्‍ना गुङरी मुसुला। परमेश्‍वर आबा, तिनला चु ङन्‍ना तामाङ क्रिस्चियन फेलोसिपरी परमेश्‍वर आबा, ह्राङला आत्‍मासे ङन्‍दा ह्रो लसीमाम ह्राङसे दोःरै दिसुसेला मुला, ङाइ विश्‍वास लला। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा थुजेसे। येशू आबा ह्राङदा चु सेमनाङहेन्‍सेन म्‍हाइगो लला। परमेश्‍वर आबा ह्राङदा थुजेसे मुला। ङन्‍दा चु धुइ ह्राङसे दोन स्‍युजी। प्रभु, ल्‍हानान हजारौँ म्‍हिदुगुच्‍छे प्रभु चु धुइदा याङ्बान आरे। तर परमेश्‍वर आबा, तिनीला चु ङ्‍यसेला चु धुइ परमेश्‍वर आबा ह्राङसे दोन स्‍युजी। अनि ङनी जम्‍मान परमेश्‍वर आबा तिनीला चु तामाङ जुम संगतिरी प्रभु ह्राङला छान्‍दा दिबा चु अवसरदेन मौका ह्राङसे दोन स्‍युजी। परमेश्‍वर आबा ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे। ङाला जम्‍मान दुङ्गालरी परमेश्‍वर आबा, जम्‍मान दुङ्गालगदेग्‍याम परमेश्‍वर आबा ह्राङसे ङादा फेसी स्‍वर्गला मोलम दोन स्‍युजी, स्‍वर्गला शान्‍ति दोन स्‍युजी। परमेश्‍वर आबा ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे। परमेश्‍वर आबा ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे मुला, सेमनाङहेन्‍सेन थुजेसे। तिललासी सोतोबा, ङा ख्रासी चिबा धुइरी प्रभु ह्राङसे देबमा लसी पिन्‍जी। म्‍लेसेला आरे ह्राङला चोखो माया, सिक्राला चुचुनी ङा ख्रासी चिबा धुइरी प्रभु ह्राङसे तेन्‍बा माया लसी पिन्‍जी। म्‍लेसेला आरे ह्राङला चोखो माया, दोःसी भ्रला चुचुनी। परमेश्‍वर आबा ह्राङदा थुजेसे। ङा ख्रासी चिबा धुइरी प्रभु ह्राङसे तेन्‍बा माया लस्‍युजी। ह्राङला थे मायादा प्रभु ङाइ खाइमै म्‍लेसेला आरे। थुजेसे मुला येशू आबा ह्राङदा ल्‍हानान, चु सेमनाङहेन्‍सेन थुजेसे। परमेश्‍वर आबा, तिनीला चु धुइ ह्राङसे दोन स्‍युजी। परमेश्‍वर आबा ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे मुला। प्रभु येशू, ह्राङदा ढन्‍सी चिजीबा मुला ङनी। चु जम्‍बुलिङला दुङ्गालरी ङनी ह्राङदा भ्रान्‍सी चिबल मुला प्रभु। ङनी ह्राङदा ढन्‍सी चिबल मुला। ह्राङ खाइमा ङन्‍दा किन्‍बारी दोगला भिसी ह्राङदा ङन्‍से ढन्‍सी चिजीबा मुला। प्रभु, चु जम्‍बुलिङरी ह्राङसे सुङस्‍युजी, चु जम्‍बुलिङरी एनीगदेदा दुख तला, तर एनी खाइमै थालोङ्‍गो, एन्‍से साहस लउ। चु जम्‍बुलिङदा चा ङाइ ढाजिन्‍जी। येशू आबा ह्राङसे चु जम्‍बुलिङदा ढास्‍युजिन्‍जी। चु जम्‍बुलिङला दुङ्गालरी ङनी प्रभु ह्राङदा ढन्‍सी चिबान मुला। चु आशादेन चु भरोसा लसी परमेश्‍वर आबा ङन्‍से ह्राङदा भ्रान्‍सी चिबान मुला। ङन्‍से ह्राङदा ढन्‍सी चिबान मुला। प्रभु येशूदा ढन्‍सी चिमुला। जम्‍बुलिङला चुनोन दुङ्‌गालरी जम्‍मासेन गोइ। प्रभु येशूदा ढन्‍सी चिमुला। जम्‍बुलिङला चुनोन दुङ्‌गालरी खाइमा दोगला भिसी येशू भ्रान्‍सी चिमुला। खाइमा दोगला भिसी येशू ढन्‍सी चिमुला। चु जम्‍बुलिङरी ढन्‍सी चिमुला। चु जम्‍बुलिङरी ढन्‍सी चिमुला। ह्राङदा ढन्‍सी चिमुला। ह्राङदा ढन्‍सी चिमुला। प्रभु, चु य्‍हुल्‍सारी ङा सधैँभर ह्राङलान महिमा लसी चिला। चु य्‍हुल्‍सारी ङा सधैँभर ह्राङलान महिमा लसी ङा चिला। य्‍हाङ जम्‍मासेन गोइ। चु य्‍हुल्‍सारी ङा सधैँभर ह्राङलान महिमा लसी ङा चिला। खाइमा दोगला भिसी येशू भ्रान्‍सी चिमुला। खाइमा दोगला भिसी येशू ढन्‍सी चिमुला। चु जम्‍बुलिङरी ढन्‍सी चिमुला। चु जम्‍बुलिङरी ढन्‍सी चिमुला। ह्राङदा परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे। चु जम्‍बुलिङरी प्रभु ङनी ह्राङदा ढन्‍सी चिमुला। चु य्‍हुल्‍सारी प्रभु ङा सधैँभर ह्राङला महिमा लसी ङा चिला। थुजेसे मुला येशू, ह्राङदा ल्‍हानान। छन्‍दा य्‍हाङ थिबाइकेन ला अझै येशू आबा छोन्‍बो मुस्‍युला। छोन्‍बो आबाला य्‍हाङ झा झामे दुगुगदे, य्‍हाङ ओसन कुटिसी चिआखम। य्‍हाङ परमेश्‍वरला छन्‍दा आथीना य्‍हाङ ओतेकेन चिआखम। जब य्‍हाङ परमेश्‍वरला छन्‍दा थीला, य्‍हाङला जम्‍मान दुङ्गालगदेग्‍याम परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा छुटकारा दोन्‍सी मोलम दोन्‍स्‍युला। जब य्‍हाङ परमेश्‍वरला छन्‍दा सेम गिक ताइ थीला, परमेश्‍वरसे य्‍हाङला जम्‍मान पापदेन श्रापगदेदा मुक्त लसीमाम य्‍हाङदा स्वतन्त्र दोन्‍स्‍युला। य्‍हाङ परमेश्‍वरला छन्‍दा थीगे। परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा चु जम्‍बुलिङरी परमेश्‍वरला छन्‍दा थीबाला लागिरी सेङ्स्‍युबा हिन्‍ना। परमेश्‍वरसे ह्राङलान स्वरूपरी, ह्राङलान ल्‍हुइरी य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे सेङ्स्‍युजी। य्‍हाङ परमेश्‍वरदा मोइगोला, परमेश्‍वरला छन्‍दा थीगे। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे। सेम न्‍हङहेन्‍से ह्राङला छन्‍दा थीला। तिनीला चु धुइ ह्राङसे ङन्‍दा दोन्‍स्‍युजी। येशू, ह्राङदा थुजेसे मुला। चु जम्‍बुलिङरी ढन्‍सी चिमुला। प्रभु, ह्राङदा ढन्‍सी चिमुला। ह्राङदा भ्रान्‍सी चिमुला। प्रभु, चु जम्‍बुलिङरी, प्रभु, चु जम्‍बुलिङला दुङ्गालरी येशू आबा ह्राङदा ढन्‍सी चिमुला। ह्राङ बाहेक ङन्‍ना खालैनोन आरे। ह्राङ जेखेन ङन्‍ना जम्‍मान दुङ्गाल दुःखगदेदा घोखम्‍स्‍युबा परमेश्‍वर हिन्‍ना। ह्राङसे जेखेन ङन्‍ना सेम न्‍हङला जम्‍मान पीडागदेदा था मुला। चु जम्‍बुलिङरी ढन्‍सी चिमुला। चु जम्‍बुलिङरी ढन्‍सी चिमुला। ह्राङदा ढन्‍सी चिमुला। येशू आबा, ह्राङदा ढन्‍सी चिमुला। थुजेसे परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान। अनि जम्‍मान जनासे ढिक्‍सी लबा चु जम्‍मान प्रभु आराधनाला भागगदे जम्‍मान ह्राङसे किन्‍स्‍युसी प्रभु ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे। प्रभु ह्राङला छ्‌यारी चोल्‍ला ङन्‍से चु धुइरी। येशू आबा, ङाइ विश्‍वास लला, ह्राङला आत्‍मासे ङनी गुङरी, ह्राङला आत्‍मासे ङनी गुङरी ङन्‍ना जम्‍मान प्रभु, जम्‍मान ङन्‍ना पाप श्रापगदेदा ह्राङसे प्रभु, फेसीमाम ङन्‍दा स्वतन्त्र दोन्‍स्‍युबला मुला। तिनी चु धुइरी ङन्‍से आराधना लबाइकेन लमा, ह्राङला छन्‍दा थीबाइकेन लमा प्रभु, ङनी जम्‍मान कुरासे, जम्‍मान तामगदेग्‍याम ङन्‍से स्वतन्त्र याङ्बाला मुला। येशू आबा, ङाइ विश्‍वास लला। थुजेसे मुला येशू आबा ह्राङदा। सेमनाङहेन्‍सेन थुजेसे। धन्‍यवाद येशू आबा ह्राङदा। ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेसे। ह्राङला छन्‍दा थीला ङनी चु धुइरी। येशू आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे। मुकुट याङ्ला आशा थान्‍सम, मुकुट याङ्ला आशा थान्‍सम, जुलुइ सिसी निबादेन। जुनी य्‍हाङला भरोसा थान्‍सम जुकजुकधोना य्‍हाङसे। य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी गोइचो भजनदा। जुनी य्‍हाङला भरोसा थान्‍सम जुकजुकधोना य्‍हाङसे। जम्‍बुलिङला म्‍हिदा बचन थेःना लइ, दुष्‍ट शैतानदा तिनी य्‍हाङसे भ्रेना लइ। जम्‍बुलिङला म्‍हिदा ज्यादा भ्रेना लइ। थार्बा य्‍हाङला विश्‍वास लसम जुकजुकधोना य्‍हाङसे मुकुट य्‍हाङला आशा थान्‍सम मुकुट य्‍हाङला आशा थान्‍सम चुलुइ सिसी निबादेन। जुनी य्‍हाङला भरोसा थान्‍सम जुकजुकधोना य्‍हाङसे। जुनी य्‍हाङला भरोसा थान्‍सम जुकजुकधोना य्‍हाङसे। येशू आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे। जुनी य्‍हाङला य्‍हाङसे भरोसा थान्‍सम जुकजुकधोना, लिच्‍छाधोना य्‍हाङसे। धन्‍यवाद येशू आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे मुला। चु सेमनाङहेन्‍सेन प्रभु, तिनी ङनी जम्‍मान प्रभु जुन जुन ग्‍लारी चिसी ह्राङला छन्‍दा थीबान मुला, जम्‍मान ङनी सेम गिककेन तसी प्रभु ह्राङला छन्‍दा थीबानकेन मुला। चु तामाङ युल्‍बारी प्रभु, ल्‍हानान प्रभु म्‍हि दुगुसे अझन प्रभु ह्राङला छन्‍दा थीसेला मुला। ङाइ विश्‍वास लला प्रभु, ह्राङसे चुह्रङ्बा म्‍हि दुगुगदेदा म्‍हाइबागेन मुस्‍युला। दाऊद ह्रङ्‌बान म्‍हि दुगुदा, एलिशा ह्रङ्‌बान म्‍हि दुगुदा परमेश्‍वर आबा ह्राङसे म्‍हाइबागेन लबाला मुला। ह्राङला उपस्थितिरी चिबा प्रभु यहोशू ह्रङ्‌बान म्‍हि दुगुदा प्रभु ह्राङसे म्‍हाइबागेन मुला। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेसे, चु सेमनाङहेन्‍सेन ह्राङला छन्‍दा थीला। येशू आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे। तिनीला चु धुइ ह्राङसे दोन्‍स्‍युजी प्रभु, ह्राङला छन्‍दा थीबारी प्रभु चु अवसर ह्राङसे दोन्‍स्‍युजी, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे प्रभु। अनि जुन जुन ग्‍लारी प्रभु चिसी तिनी ह्राङला छन्‍दा थीबान मुला प्रभु। ङाइ विश्‍वास लला, ह्राङला आत्‍मासे प्रभु ङन्‍दा ह्रो लसीमाम प्रभु ह्राङला स्‍वर्गदूतगदे प्रभु ङन्‍ना गुङरी ह्राङसे पुइखस्‍युबला मुला। येशू आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे प्रभु, चु धुइ ह्राङला छ्‌यारी चोल्‍ला। ह्राङला आत्‍मासे ङन्‍ना जम्‍मान अझन बाँकी गे ताङगदेरी ह्राङसे ङन्‍दा मोलम दोन्‍स्‍युगो। धन्‍यवाद प्रभु। येशू आबा, ह्राङदा थुजेसे, सेमनाङहेन्‍सेन ह्राङदा थुजेसे तगै। प्रभु, चु जम्‍मान ङन्‍ना आराधनाला प्रभु भागदे ह्राङसे किन्‍स्‍युबला मुला प्रभु। चु धुइगदे जम्‍मान ह्राङसे किन्‍स्‍युजी। प्रभु, ह्राङ ताङ्‍बाला मुला, ह्राङ ताङ्स्‍युबला मुला। ङाइ विश्‍वास लला प्रभु, ङन्‍से तिनी लबा चु आराधना गेला परमेश्‍वर आबा, ह्राङ ल्‍हानान ताङ्स्‍युबला मुला। येशू आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजिसे, थुजिसे मुला। सेमनाङहेन्‍सेन परमेश्‍वर आबा, जम्‍मान चु आराधनाला चु धुइगदे जम्‍मान येशू आबा ह्राङला छ्‌यारी थान्‍बान जम्‍मान गे ताङरी प्रभु ह्राङसे मोलम दोन्‍स्‍युगो, अनि ङन्‍ना बाँकी गे ताङगदेरीन ह्राङ तस्‍युगो भिबान प्रभु। चु ङन्‍ना आराधनाला जम्‍मान धुइ येशू ह्राङला छ्‌यारी चोल्‍बान प्रभु। जम्‍मान गे ताङला लागिरी प्रभु, बाँकी धुइला लागिरी, अनि जम्‍मान प्रभु चु आराधनाला लागिरी प्रभु येशू ह्राङ तस्‍युसीमाम ह्राङसे ङन्‍दा जम्‍मान गे ताङरी ह्रो लस्‍युजी, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजिसे। प्रभु येशू परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा थुजिसे, धन्‍यवाद। प्रभु, ह्राङला छन्‍दा ङन्‍से थीबान मुला। ह्राङ छोन्‍बो मुस्‍युला, ह्राङ छोन्‍बो येशू हिन्‍ना। प्रभु, सिबाग्‍याम सोस्‍युबा, सिबादा सोना लखम्‍स्‍युबा येशू आबा, ह्राङ छोन्‍बो मुस्‍युला। ह्राङदा ल्‍हानान थुजिसे। चु धुइ प्रभु, ह्राङला छ्‌यारी चोल्‍बान जम्‍मान गे ताङगदेरी मोलम ह्रीला येशू आबाला छानरी। आमेन। जय मसीह, य्‍हाङला हेटौंडा होसाना मण्डलीला टिमदा, विशेष य्‍हाङला सुनिल आलेदा विशेष विशेष धन्यवाद, सुरेश आलेदा। परमेश्वरसे ल्‍हानान ल्‍हानान मोलम दोन्‍सी खइ, खबा दिनगदेरी अझ चु भन्दा शक्तिशाली अनि आराधना लबा भङ परमेश्वरसे दोन दिलाला। दारेम य्‍हाङ चुदेरी परमेश्वरला छन्‍बा वचन सन्‍बारी भ्राइ। अनि वचन सन्‍बा भन्दा ङाच्‍छा वचनला लागिरी य्‍हाङ प्रार्थना लबारी ङाइ अनुरोध लला। य्‍हाङला चुरी मोना लामा आङा मुला, आङादा ङाइ चु दुइ दोजी, ह्राङसे वचनला लागिरी प्रार्थना स्‍य्‍हूगो। मोना आङा। लसो। जय मसीह है। जय मसीह। जय मसीह। जय मसीह, तला, वचनला लागिरी प्रार्थना लयानम है। तला। धन्यवाद परमेश्वर आबा ह्राङदा। ङन्‍ना सेम हिन्‍सेनोन चु समय ह्राङदा धन्यवाद पिन्‍ना। तिल्‍ला बाङसम तिनी ह्राङसे ङन्‍नीदा मुक्‍कुन्‍दनन एक दसी एउटै मन, एउटै सेम पिन्‍सीमाम ह्राङला महिमा लबा चु अवसर, चु समय ङन्‍दा दोन स्‍युजी। प्रभु ह्राङदा धन्यवाद। अनि ङन्‍ना सेम हिन्‍सेनोन ह्राङदा धन्यवाद पिन्‍ना। अनि चु समय जा परमेश्वर आबा ह्राङला छानरे ङन्‍नीसे जति पनि क्रियाकलापगदे जति पनि गे तङ्गदेला जे ह्राङला छानरे ङन्‍से आराधना फुल्‍जी परमेश्वर। ङन्‍दा विश्वास मुला कि परमेश्वर ह्राङसे चु जम्‍मैनोन आराधना गरी ह्राङसे किन्‍स्‍युबा मुला भिबा ङन्‍दा विश्वास मुला। अनि चु समय ङा प्रार्थनारे निबगेन मुला, ङा प्रार्थना लबगेन मुला परमेश्वर। चु समय ह्राङला दास जो पनि मुला मस्‍युला प्रभु, अनि ह्राङला दास जुन वचन ह्राङला छोन्‍बो वचन जा ङन्‍ला गुङरी पाबगेन मुला परमेश्वर पिता ह्राङसे जा पूर्ण रूपरी पवित्र आत्मा ह्राङसे अगुवाई लस्‍युको बाङमा ङाइ भिके प्रार्थना लला परमेश्वर प्रभु, तपाईँ ह्राङसे जा सहायता लस्‍युको। अनि ह्राङला दास जो मुला मस्‍युला जो जो के परमेश्वर पिता ह्राङसे ह्राङला आफ्नो दासला हृदयरी जा परमेश्वर पिता ह्राङसे अगुवाई लस्‍युको बाङमा ह्राङदा प्रार्थना लबा मुला। धन्यवाद। चु समय जम्मैनोन ह्राङला छान्‍नी थान्‍बान मोलम रिला प्रभु येशूला मिनरी। आमेन। जय मसीह। मोना आङादा परमेश्वरसे मोलम, धन्यवाद। अनि जम्‍मान जना जति जना य्‍हाङला सम्भव मु जति भेनन य्‍हाङ भिडियो अन लसी धन्‍छ्‌याकी तिनीला बचन सन्‍बा लागिरी है। ह्राङला भिडियो अफ लसी भिसम ह्राङ बचन सन्‍मुजी कि अनि जुमरी थान्‍सी ह्राङ सिमस्‍युजी कि ङन्‍दा था त, तर परमेश्‍वरदा था मुला। ह्राङनी जस्तो तरिका तसै प्रभुला बचन सन्‍खम सेल मुला। धन्यवाद। चुदुइरी य्‍हाङला बचन लागिरी य्‍हाङला डुन्‍बो सदन फेको आस्‍याङ्दा ङाइ चु समय धोन्‍ना। मंगल लोप्‍चन। मंगल लोप्‍चन आस्‍याङ्दा ङाइ चु समय धोन्‍जी। समाधान। फ्‍याफुल्‍ला, चुदुइ ह्राङदा परमेश्‍वरला बचन सुङ्बाला ह्राङदा जोन्‍जी ङाइ चुदुइ जा ल। धन्यवाद मदन आस्‍याङदा, साथसाथै मदन आस्‍याङला टिमदा, विशेष लसी परमेश्‍वरदा धन्यवाद। परमेश्‍वरसे तिनी चु समय ङादा पिन्‍जी। ङाइ ह्राङनीला बिचरी ह्राङनीला गुङरी परमेश्‍वरला बचन बाबारी जमर्को लजी मुला। दाते चु स्क्रिन सेयर लबारी ङादा पिन्‍सम दसेला। हाला मुला ङन्‍ना होस्ट। होस्ट हाला मुला होस्ट? ल स्क्रिन सेयर आधा छैन। ल ङाइ परमेश्वरला बचन ह्राङनीला गुङरी थान्‍जेल मुला। चुरी ङाला तामाङ बाइबल आरे। चुरी ङादेन छ्‌याम नेपाली बाइबल मुला। पहिला य्‍हाङ बाइबलला पद पढ्दी। मत्ती 7 अध्यायला 1 हेन्‍दे 3 पदधोना चु नेपालीरी मुला। ङाइ सरसर्ती पढ्दिला, थेग्‍यामसे तामाङग्‍यामसे उल्था लला। ह्राङनीला स्क्रिनरी हाजी? ल, धन्यवाद। ङाला परिचय पिन्‍दोम मुल जे ङा मंगल लोप्चन, कोइनोनिया मण्डली धापाखेलरी सेवकाई लजी मुला। ङाला नाम्‍सा पाङ्दोम मुल जे बारा जिल्ला निजगढ नगरपालिका वार्ड नम्बर 3 थिरी चा ङा जन्म तबा। दान्‍दे चा ङा धापाखेलरी मुला ललितपुर। दाते देश विदेश हना हनाग्‍याम चु फेसबुकरी, चु जुमरी जोड दिबा जम्‍मान तामाङ भाषी, अरू भाषी जम्‍मादान ङाला तर्फग्‍याम जय मसीह, लासो, फ्‍याफुल्‍ला मुला। लगाइ चु वचन पढ्दिला। अरूलाई दोषी नठहराऊ र तिमीहरू पनि दोषी ठहरिने छैनौ। किनभने जसरी तिमीहरू अरूलाई दोषी ठहर्छौ, त्यसरी नै तिमीहरू पनि दोषी ठहर्नेछौ। जुन नापले तिमीहरू नाप्छौ, त्यसै गरी तिमीहरूका निम्ति पनि नापिनेछ। किन तिमीहरू आफ्नो भाइको आँखामा भएको धुलोको कण देख्छौ, तर तिम्रो आफ्नै आँखामा भएको मुढा चाहिँ थाहा पाउँदैनौ? आमेन। साँच्‍चीन चुरी परमेश्‍वरसे ख्रीष्‍ट येशू आफै चुरी चेलागदेदेन बात लबगेन मुबा। एनी म्‍हिला मीरी तिग्‍दा दुलु म्राङ्बा? ह्राङला जिउरी भ्रबा मुइ तिग्‍दा आम्राङ्बा? भिसी सुङ्बागेन मुला चुरी चेलागदेदा, थेरी जम्‍मा तबा म्‍हिगदेदा। य्‍हाङ कति चोटि म्‍हिदा दोषब लजी चिजीब तमुला? य्‍हाङला जीवन हराङ मुला? थे चा पहिला य्‍हाङसे था ततोःजी। ख्रीष्‍ट येशूसे जैलेन अरूदा दोष आलौ, अरूदा दोषब आलौ। पहिला ह्राङला जीवन ज्‍यना लौ। ङन्‍ना पास्टर रेप्‍बासे बेला बेलारी पाङ्स्‍यो मुबा। म्‍हिदा फोहोर लतोःजी भिसम, म्‍हिदा हिलो फोर्तोःजी भिसम, पहिला हिलो य्‍हाङसे थोतोःजी। पहिला हिलो बसी आतोःजी यारी। पहिला य्‍हाङ फोहोर तला रो। थे लसी य्‍हाङ फोहोर तजी म्‍हेन्‍दे जक्‍केन य्‍हाङसे म्‍हिदा फोहोर लला हामला, म्‍हिदा फोहोर हामला। आनम ओसोन चा हिलो लो, हिलो निउ, ए हिलो फलनाल जिउरी फोर्गो भिसीमा हिलो आफै आनि। थेतसी पहिला य्‍हाङ दोषी तला, य्‍हाङ पापी तला, य्‍हाङ चा अयोग्य तला। परमेश्‍वरसे सुङ्बा चा चु, येशू ख्रीष्‍टसे य्‍हाङदा बतब लबा चा चु, य्‍हाङ जैलेन अरूदा दोषब लबा आहिन। ख्रीष्‍ट येशूसे तिग सुङ्मुला भिसम, एनीगदे चा एनीगदेला हालदा शत्रुगदेदा माया लउ। य्‍हाङदा माया लबा जिम्‍मा पिन्‍बाला मुला। य्‍हाङसे अरूदा दोषब लबा य्‍हाङदा अधिकार पिन्‍बा आरे परमेश्‍वरसे। अरूला न्‍याय लबा अधिकार य्‍हाङदा पिन्‍बा आरे परमेश्‍वरसे। य्‍हाङदा चा सिरिफ माया लबा अधिकार पिन्‍बाल मुला। थेतसी माया लतोःजी य्‍हाङसे। य्‍हाङसे माया लजी भिसम अरूसेन य्‍हाङदा माया लला। चुरी चा येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बा ल्‍हेङ्मो चा, येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बा बचनदे चा चुनोन य्‍हाङदा लोप्‍बागेन मुला। चु बचन पाङ्बागेन धुइरी ङादा यहार गी कथाला याद हाजी। यहार एकदम ज्‍यबा चर्च मुबा रो क्या, एकदमनोन ज्‍यबा चर्च। थे चर्चरी चा ल्‍हामान ज्‍यबा ज्‍यबा म्‍हिगदे हाबा, धनीगदे हाबा, ज्‍यबा क्‍वान क्‍वान्‍बा म्‍हिगदे हाबा, थेरी एकदमनोन सुकिलो मुकिलो म्‍हिगदे जे हाबा। तिरे शनिबारला कुनु यहार गी माम खुयु एकदमनोन आज्‍यबा क्‍वान क्‍वान्‍बा, हाइमा नोया दिबा खुयु माम चा थे चर्चरी संगति लइ भिसी हाजिम रो। खमा बुल्‍से थे मामदा तिग लजी रो भिसम, चर्चला थे गेट पालेसे वाङ आपुङ्नी। कते जबरजस्ती लजी चर्च डङरी वाङ आपुङ्नी। थे माम तिग लजिम भिसम, थे चर्चला गेट ङामरी चिसी क्रासी चिजिम। क्रासी चिना चिनान थे बेल्‍लीन चा येशू ख्रीष्‍ट थेरी दोगजिम रो, प्रकट तजी। येशू ख्रीष्‍ट दोगजिम हेन्‍दे येशू ख्रीष्‍टसे ङ्‌योइजिम रो, झामे एदा तिग तबा, तिग्‍दा क्राबा ए भिसी ङ्‌योइमा, थे मामसे भिजिम रो, प्रभु, ङादा चु न्‍हङरी संगति लबारी निलबा, ङादा संगति ल आपुङ्नी, चुरी नि आपुङ्नी, वाङ आपुङ्नी, चु पालेसे वाङ आपुङ्नी ङादा भिसी थे मामसे पाङ्जिम रो। ओसेम येशू ख्रीष्‍टसे तिग सुङ्जिम रो भिसम, झामे एदम भक्‍खर वाङ आपुङ्बा। एम भक्‍खर जेके वाङ आम्‍याङ्नी चुरी। ङादाम 20 वर्ष तजी चुनीगदेसे वाङ पुङ्बा आरे। 20 वर्ष तजी ङादा वाङ पुङ्बा आरे, चुनीगदे आफै संगति लजी मुला। ङा आरेसैनोन चुनी संगति लजी मुला। 20 वर्ष तजी चुनीसे संगति लबा भिसीमा येशू ख्रीष्‍ट सुङ्जिम रो। चु कथासे तिग बिलोम? साँच्‍चिन य्‍हाङ दाते येशू ख्रीष्‍टनोन आरेबा संगति, येशू ख्रीष्‍टनोन आरेबा चर्चरी संगति लजी मुजी कि? कि येशू ख्रीष्‍टदा य्‍हाङसे छ्‌यामरी थान्‍सी संगति लजी मुला? चु चा य्‍हाङसे ढन्‍तोःला। परमेश्‍वर जैलेन य्‍हाङदेन छ्‌याम स्‍युबारी म्‍हाइला। परमेश्‍वरसे य्‍हाङला जीवनरी गे लबारी म्‍हाइला, तर य्‍हाङसे गे लबारी आपिन परमेश्‍वरदा। य्‍हाङसे गाडी ग्‍लुसी गाडी चलब लबारी ड्राइभर थान्‍सीमान ड्राइभरदा गाडी चलब ला आपुङ्ना आफुइ चलब लबा। अम तलब जे केन पिन्‍सी थान्‍जी भिसम थे ड्राइभर आची, थेदा पेबा खाला। गेनोन आलनान पैसा किन्‍ना थेसे हाइमन। तीरेम किन्‍ना, ङ्हीरेम किन्‍ना, सधैँ किन आखम थे, पेसीमन थे जागिर ख्‍लासी निला। थेदा थे गाडी चलब लबारी थेदा पिन्‍तोःला। थेतबासे य्‍हाङला जीवनदान य्‍हाङसे तिग लतोःजी भिसम परमेश्‍वरदा, येशू ख्रीष्‍टदा चलब लबारी पिन्‍तोःजी य्‍हाङला जीवन। य्‍हाङला प्राण, आत्मा, शरीर जम्‍मान तिग लतोःजी, येशू ख्रीष्‍टदा जिम्‍मा पिन्‍तोःजी। य्‍हाङसे चा पिन्‍जी भिला, तर आपिन्‍बा। आफै चलब लसी भ्रबा, आफैला खुसीसे भ्रबा। अनि चु बचनसेन य्‍हाङदा चु लोप्‍जी मुला। परमेश्‍वरला बचनसे य्‍हाङदा चा तिग लोप्‍जी मुला भिसम, म्‍हिदा दोष थालउ। एनी दोषी आत, एनी चा ज्‍यबा तला। म्‍हिदा चा स्‍य्‍हान्‍दोगदेदा चा प्रेम लउ, माया लउ। एन्‍दान स्‍य्‍हान्‍दोसे माया लला, ङाइनोन माया लला। ङाला स्‍वर्गरी मुबा आबासेन एदा माया लला, एन्‍दा माया लला भिसीमा प्रभु येशूसे सुङ्बा मुला। तिनी य्‍हाङगदे चा कतिको माया लजी मुला स्‍य्‍हान्‍दोदा, य्‍हाङला छिमेकीगदेदा, य्‍हाङला ह्रो भाइदुगुदा, य्‍हाङला आले आङादा, नाना आङादा, ज्‍योज्‍यो आलेदा य्‍हाङसे कतिको माया लजी मुला? माया आलनी भिसम तोरो तोलो ङाइ पाङ्बा ह्रङ्‌बान येशू आरेबा चर्चरी य्‍हाङसे संगति लजीबा। थे जे केन आहिन, य्‍हाङला हृदयरीन, य्‍हाङला सेमनाङरीन येशू आस्‍यु। य्‍हाङला जीवनरी प्रेम आर्नी भिसम येशूसे चा य्‍हाङदा माया लउ, स्‍य्‍हान्‍दोदा माया लउ, ङाइनोन एदा माया लला। स्‍वर्गला ङाला आबासेन एदा माया लला भिसीमा येशूसे य्‍हाङदा सुङ्बागेन मुला। य्‍हाङ जैलेन माया लतोःला स्‍य्‍हान्‍दोदा। चुरी 3 पदरी च्याजी भिसम, किन तिमी आफ्नो भाइको आँखामा भएको धुलोको कण देख्छौ, तर तिम्रो आफ्नै आँखामा भएको मुढा चाहिँ थाहा पाउँदैनौ? चु तामाङ भाषारी ङाइ च्यामा बुल्‍से चा एला ओजुरी गोरी चा मुइ भ्रबादी एसे तिग्‍दा था तबा भिसीमा भ्रिबा लजीम। य्‍हाङसे स्‍य्‍हान्‍दोला चा गोरी, स्‍य्‍हान्‍दोला मीरी चुदिबा धुलो म्राङ्जी मुला। अझ पाङ्बा मुला, ङाइ एला मीला धुलो तेबिन्‍ना आले, क्‍यार खाउ बिला राजा। तर य्‍हाङला मी चा ज्‍यना म्राङ्बा आरे भिसम, य्‍हाङला मीनोन ठीक आरे भिसम, मीला धुलो हरङसे तेःला? थेतबासे य्‍हाङ पहिला ह्राङला मी जम्‍मा सफा लतोःजी, ज्‍यना लतोःजी। थेग्‍यामसे परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा चा तिग लला? स्‍य्‍हान्‍दोदा माया लबा आत्‍मा पिन्‍ना। स्‍य्‍हान्‍दोदा तोर थीबा शक्ति पिन्‍ना। य्‍हाङदा चा म्‍हि फान्‍ना लबा, अनि म्‍हङ यार्ना लबा शक्ति पिन्‍बाला मुला। दाते य्‍हाङला म्‍हिगदे हराङबा तमुला, विश्‍वासीगदे, पास्टरसे ङादा प्रार्थना लबिन्‍गै, ङा फान्‍ना। एल्डरसे ङादा प्रार्थना लबिन्‍सम ङा फान्‍ना। अधिकार जम्‍मादान बराबर येशूसे पिन्‍सी भ्रबाला मुला स्‍वर्गरी। खालैदान पास्टरदा जग्गी ल्‍हाना विश्‍वासीदा च्‍याङ्ना पिन्‍बाला आरे, जम्‍मादान बराबर पिन्‍सीमा येशू ख्रीष्‍ट स्‍वर्गरी भ्रसी ओतेजेन आहिन, ङा फेरीन फेप्‍सी हाला, एनीगदेदा किन्‍बारी दोःखाला भिसीमा प्रभु येशूसे सुङ्बाला मुला। य्‍हाङ जम्‍ती पास्टरदेन ल्‍हानान याङ्बाला मुला, पास्टरसे ङादा फान्‍ना लला, पास्टरदेन शक्ति मुला भिसीमा य्‍हाङ सोच चिन्ता मुला। ओइमकेन यहरी घटना तिग घट्दी जिम भिसम, पास्टर यहरकी बिरामी तसी हस्पिटलरी निबा भिसीमा दिमग्‍यामसे मोटरसाइकल तेबगेन ओतिगनरी फोन हाजिम पास्टरदा, "पास्टर बा, तपाईँ कहाँ हो?" "बाबु, म त बिरामी भएर हस्पिटल जान थालेको।" "अरू कुरो थाहा छैन। यहाँ म बिरामी छु, पहिला मलाई प्रार्थना गर्नु, मेरो घरमा आएर मलाई प्रार्थना गर्नु, त्यसपछि कहाँ जानुपर्ने जानु।" पास्टर मी सिगै, एल्डर डिकन सिगै, अगुवा सिगै, मतलब आरे, तर ङा फान्‍तोःजी पहिला। थेह्रङ्बा भावना पुइबा म्‍हिगदे तमुला। शक्ति, प्रार्थना लबा थे जम्‍मान पिन्‍नन मुला माले परमेश्‍वरसे। लोप्‍थान्‍बा मुला माले। बाइबल पढ्दीसम बाइबलरीन मुला माले। प्रार्थना लतोःबा हरङ लसी लतोःबा भिसी लोप्‍बाला मुला माले। येशू ख्रीष्‍टसे चेलागदेदा लोप्‍मा बोल्‍छे हरङ लसी लोप्‍जी। थे प्रार्थना लसै तला माले। बाइबल पढादी, परमेश्‍वरला वचन हाबदेन मी थोबुसो हाला, परमेश्‍वरला वचन हाबदेन मी निन्दर खाला, थेग्‍याम जे हाना तोर दोला मी। शैतानसे चा य्‍हाङला मीरी जजुब जजुबगदे शैतानदे सिपाहीगदे खडब लला रो, वचन सुरु तबदेन मिन। वचन सुरु तब साथी जजुब जजुब शैतानगदे खडब लसीमान तिग लला रो भिसम अब वचन सुरु भयो, सटर बन भिला रो। सटर बन भिबा चा तिगा चु मीला लुमसा चा ङीपट्टि त्यो गोर्ङी शैतान चिसीमान मरपट्टि ल्याम ल्याम छ्याङ्ला रो क्या। थेगेन निन्द्र खाला थेदा। वचन आङ्‌यान थेसे मिगली खादो बहान ङ्‌याम खाला भिसम मीगाम आखा आखा थेला मिगली। सुङग्‍याम खजिबा तमुला चुग्‍यामसे। शैतान ओते बाठो तला। परमेश्‍वर अघि पछि कुडी चिला शैतान। जब वचन सुरु तमेन्‍दे थेसे गे लबर थाल्‍दिला। वचन सुरु तमेन्‍दे माझ तिग तला रो? नाब्राङ फ्‍याङ्सी हसैनोन म्‍हिगदे वचनले आच्या, थे नाब्राङ च्याला रो, ओसो लसी ओसो ओसो लसी सेबर थाल्‍दिला। वचन मतलब आरे। थे नाब्राङ पुइगब हाला थे शैतान। भुलब लबा। थेतबारी य्‍हाङ परमेश्‍वर भ्रेना लतोःजी भिसम, परमेश्‍वरदेन धातोःजी भिसम, तिग लतोःजी? वचन य्‍हाङसे अध्ययन लतोःजी, वचन पढ्दितोःजी, वचन चा य्‍हाङसे एकदमनोन कण्ठ लतोःजी। थेग्‍यामसे य्‍हाङ शैतानदेन डाहमला, शैतानदा भ्रेना लहमला, अनम य्‍हाङ भन्दा निकै चलाक मुला थे। थेतबासे य्‍हाङसे जैलेन वचन ध्यान देसी, वचनरी एकदम ध्यान लसीमा वचन ङ्‌यान्‍जी भिसम य्‍हाङ हैमान दुखरी परादी। परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा चा वचन पिन्‍बाला मुला, थे वचन अन्‍सार य्‍हाङ चितोःमुला। यहाँ चुरी व्यवस्थाला पुस्तकरी है, चुरी स्क्रिनरी थान्‍पिन्‍ना। व्यवस्था 30 अध्याय। व्यवस्था 30 अध्यायला 11 पदहेन्‍दे 14 पदरी चुह्रङ् भिबाला मुला, चुरी नेपालीरी मुला, ङाइ पढ्दिपिन्‍ना। आज मैले तिमीहरूलाई दिएको आज्ञा तिमीहरूका निम्ति साह्रै गाह्रो वा टाढो छैन। हाम्रा निम्ति स्वर्गमा उक्लेर कसले त्यो ल्याइदिएर हामीलाई बताइदिने र हामी त्यो पालन गरौँ भनी तिमीहरूले भन्नु पर्दैन, किनभने त्यो स्वर्गमा छैन। कसले सागर पारि गएर हामीलाई त्यो ल्याइदिएर हामीलाई सुनाइदिने र हामी त्यो पालन गरौँ भनी तिमीहरूले भन्नु पर्दैन, किनभने त्यो सागरको पल्लो छेउमा पनि छैन। तर तिमीहरूले पालना गर्नलाई वचन तिमीहरूको नजिकै छ, तिमीहरूका मुखमा र तिमीहरूकै हृदयमा छ। साँच्चैन परमेश्‍वरला वचन ङ्‌यान्‍सम परमेश्‍वरला वचन चा य्‍हाङला ङामथेमान मुला। य्‍हाङला हृदयरीन मुला, य्‍हाङला सेमनाङरीन मुला। थे थारेङ आरे। तर चुरी मोशासे चा परमेश्‍वर मोशादेन बात लजीमा चा तिग सुङ्जीम भिसम, आङ्‌यान्‍बा म्‍हिदा चा थे वचन स्‍वर्गरीन आरे थेदा। स्‍वर्गरी दोःसी थेसे आङ्‌यान, थे म्‍हेर्सी चिला। थे समुन्‍द्रला क्‍याम्‍सङपट्टि निसैनोन थेदा वचन आरे थिरी आङ्‌यान्‍सम। थेतबारी परमेश्‍वरला वचन चा य्‍हाङला ङामरीन मुला। य्‍हाङसे जैलेन परमेश्‍वरला वचन ङ्‌यान्‍सम, परमेश्‍वरला वचन दत्ते कम्‍ता सजिलो मुला, जति दत्ते देब सजिलो हाइमान आरे। ङाइ विश्‍वास लमा 48 सालरी विश्‍वास लबा मुल जे, थे बेलरी परमेश्‍वरला वचन ङ्‌यान्‍बारी ल्‍हानान गाह्रो। चर्च थारेङ थारेङ दोःतोः मुबा। चुह्रङ्बा दत्ते दिम डारिन क्‍यार्सेपट्टि दोःसी चर्च, चुर्सीपट्टि दोःसी चर्च आरेबा थे बेलरी। ल्‍हाना गाह्रो मुबा। परमेश्‍वरला वचन ङ्‌यान्‍बारी म्‍हिगदे काभ्रेहेन्‍दे ललितपुरधोना चर्चरी हातोः मुबा थे बेलरी। तर दत्तेला म्‍हिदा वचन युट्युबरीन मुला, मोबाइलरीन मुला, अनि टिभीरीन मुला, हन्‍नामान मुला, तर परमेश्‍वरला वचन आङ्‌यान्‍बा त हानङनोन आरे। आच्‍याबा त हानङनोन आरे। परमेश्‍वरला वचन च्‍यातोःजी भिसम 15 मिनेटनोन च्‍या आहाम, निन्द्रा हाला। बाइबल पढ्ने साथै निन्द्रा हाला, तर मोबाइल खोल्‍दिसी फेसबुक च्‍याजी भिसम थेदा 5 घण्‍टा च्‍यासैनोन निन्द्रा आहा। निन्द्रा आहा, 5 घण्‍टा दोनन थे च्‍याबाला च्‍याबान, मोबाइल लेप्‍सीमा फ्रेदम जी तसैनोन थेसे मोबाइल आथान, ब्याट्री पुरान जिरो तसैनोन आथान। तर परमेश्‍वरला वचन चा थेसे आङ्‌यान, आच्‍या, निन्द्रा हाला थेदा। जुनैदन, तर परमेश्‍वरला वचन ङ्‌यान्‍बारी हानङनोन निआतोः, ङाम थेमान मुला, एला ङामरीन मुला भिसीमाम परमेश्‍वरला वचनसे चुरी य्‍हाङदा सुङ्मुखेन मुला। तर य्‍हाङगदे चा परमेश्‍वरला वचनरी एकदमनोन ओच्‍छे ततोःजी। हितोपदेश 7 अध्यायला 3 पदरी तिग सुङ्बा मुला? हितोपदेश 7 अध्यायला 3 पद। चुरी, तिनलाई तेरा औँलामा औँठी झैँ लगाइराख, हृदयको पाटीमाथि लेखिराख। य्‍हाङसे परमेश्‍वरला बचन चा यारी ख्‍वान्‍सी चितोःजी। अझ पुरानो संस्करणला बाइबलरी च्‍याजी भिसम थेरी तिग सुङ्बा मुला भिसम खारेरी ख्‍वान्‍सी चिउ। म्‍हरला औंठी ह्रङ् यारी ख्‍वान्‍सी चिउ। याजुम्‍बीरी ख्‍वानु, खारेरी ख्‍वानु भिबा चा तिल्‍दो भिबम यारी ख्‍वान्‍जी भिसम बेला बेलारी म्राङ्ला, था तला, सम्‍झना तला, एसे पाप आला, एसे परमेश्‍वरदा ढन्‍ना भिसीमाम यारी म्राङ्बा ग्‍लारी ख्‍वानु, म्रापरी, म्रापला उजुरी भ्रिसी थानो परमेश्‍वरला बचन भिबला मुला तिरी। खारेरी ख्वानु भिबा चा तिग दो? खारेरी ख्वानमा चु दथे कृष्ण प्रणामीगदेसे खारेरी तिग ख्वानु मुला? कण्ठी। थे ख्वान्‍मेन्‍दे थेन्‍से तिग लला थे? म्‍हिदा आज्‍यबा पाङ्ला थे। थे खारेग्‍यामसे चु सुङरी तिगै थोन्‍ना आतेरो, आज्‍यबा स्‍हे चला आतेरो, आज्‍यबा स्‍हे थे म्‍हिदा पाङ्ला आतेरो, म्‍हिदा बाङ्ला आतेरो भिसीमान थेन्‍से चा कण्‍ठी ख्वान्‍बा। तम य्‍हाङसेन चा परमेश्‍वरला बचन चुरी थान्‍सी चिजी भिसम य्‍हाङसेन थे लआतोः। य्‍हाङसेन थे तिग्‍दा भिसम ढन्‍ना परमेश्‍वरला बचन चा चुह्रङ् भिमुला है, एन चा चुह्रङ् लला आते भिसीमान य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे लोप्‍ला। चुरी एला यारी ख्‍वान्‍सी चिउ। थेदा चा हाब्‍याङ्‍गो, थारेङ हाबुइगो, ङामरी थानो, परमेश्‍वरला बचन थानो भिसीमान य्‍हाङदा लोप्‍जी मुला। तर य्‍हाङ चा परमेश्‍वरला बचनदा अवहेलना लजिमुला। य्‍हाङसे थेदा हेला लसी थारेङ थान्‍जी मुला। तर परमेश्‍वरसे चा एनीगदे ङाला बचन मान्‍दिउ, ङाला बचनरी चिउ, ङाला बचनरी बचन ङ्‌यान्‍गो भिसीमाम य्‍हाङदा पाङ्‌बागेन मुला। चुरी व्यवस्था, फेरी व्यवस्थालान 6 अध्यायरी नि। व्यवस्था 6 अध्यायला 7 एन्‍दे 9 पदधोना। तिग भिबला जिम चुरी य्‍हाङदा? ती तिमीहरूले आफ्ना छोराछोरीहरूलाई होसियार साथ सिकाऊ, घरमा बस्दा, बाटोमा हिँड्दा, ढल्केर सुत्दा र उठ्दा तिनको चर्चा गर। ती आफ्ना हातमा चिन्हको लागि कसिराख। ती तिमीहरूको निधारमा बाँधिराख। ती आफ्ना घरको द्वारको चौकस र मूल ढोकाहरूमा लेखिराख। कति मजासे चुरी परमेश्‍वर चा य्‍हाङदा लोप्‍बागेन मुला। परमेश्‍वरला बचन चा म्राङ्बा म्राङ्बा ग्‍लारी थानो। थेबेल्‍ला समयरी मोबाइल आरे, थेबेल्‍ला समयरी उज आरे, थेतबारी थेनीगदेसे चा भ्रिसी थान्‍बाल मुबा। त य्‍हाङदा चा दा ते सजिलो मुला। य्‍हाङदा अनलाइन, युट्युब हरेक चिजसे य्‍हाङदा सजिलो तना लबाला मुला। य्‍हाङसे जे म्‍हाइसैनोन तुरुन्‍तन याङ्ला। तर परमेश्‍वरला बचन य्‍हाङसे चा पालना लतोःजी। य्‍हाङसे एकदमनोन थेदा शिर उपर लतोःजी। य्‍हाङला थे चा जीवन हिन्‍ना, थे मुकुट हिन्‍ना, थे य्‍हाङला शक्ति हिन्‍ना भिसीमान य्‍हाङसे पालना लसम य्‍हाङ हैमान शैतानग्‍यामसे य्‍हाङ आभ्रे। शैतानदेन य्‍हाङसे लडाइ लसैनोन शैतानग्‍यामसे य्‍हाङ ते ढाहामला, शैतानदा ढाहामला। परमेश्‍वरला बचन चा दुई धारे तरवार भिसीमान बचनरी भ्रिबाला मुला। दुई धारे तरवार चा जैलेन चलब लबा मुलसे थे बचनसे जुनसे चलब लजी थे म्‍हिदान थाला, थे अर्गुदान थाला, थेसे घाउ चोट तना लला। तर बचनसे घाउ चोट तना लबा चा थे बचनसे गे लबा भिसी य्‍हाङसे चा ढन्‍तोःजी, था ततोःजी। तर कते म्‍हिसे चा बचनसे थुर्जी भिसम, बचनसे थेदा सेमरी टसीमाम थेला सेम सोहाजी भिसम निउ ङैला। ङादा तिरम यहर गिसे बचन पिन्‍बागेन मुबा। ङाइ बाहिरला तिगैनोन पाङ्बा नार मुबा। बाइबलनोन पढब लसीमाम बचन पिन्‍बागेन मुबा। धन्‍य कडीसे थोबथेन पुङ्बा। यसे चु बचन ङाला लागिरी म्‍हाइसी म्‍हाइसी पापा भिसीमाम धन्‍य पुङ्बा। थेह्रङ्बा म्‍हिगदे खाइमा उज तला। दाते ङा तोलोगेन पाङ्जी। विश्‍वासीगदे बाइबलरी बाइबल अध्ययन आलबा, परमेश्‍वरला वचन अध्ययन आलबा, परमेश्‍वर चर्चरी कोइ जम ख्रिसमसए ख्रिस्टियन, कोइ जम शनिबारए ख्रिस्टियन, कोइ जम महिना दिने ख्रिस्टियन, प्रभु भोजए ख्रिस्टियन तजी भिसम जम थे ख्रिस्टियनगदे काम आरे। य्‍हाङ चा निरन्तर हर समय, हर बखत भिसीमान भजन संग्रह 34 अध्यायरी पाङ्‌बाल मुला। हर समय, हर बखत भिबा चा निरन्तर जैलेन परमेश्‍वरला वचन चा य्‍हाङसे तिग लतोःला, अध्ययन लतोःला, पढ्दितोःला, परमेश्‍वरदा धन्‍यवाद चढाब लतोःला। जमाजेखेन य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे आशिष पिन्‍ना। जमाजेखेन य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन ङामरी तला। परमेश्‍वर य्‍हाङला ङामरी तजी भिसम य्‍हाङला ङामरी तिगैनोन ते अन्धकारगदे हा आहाम। य्‍हाङ डाहाम, डाला, जुनै कुरादेन य्‍हाङ सफल तला। य्‍हाङ चा परमेश्‍वर भन्‍दा थारेङ निसी चिजी भिसम य्‍हाङ जैलेन निराश, जैलेन टाढ ओजो तला। ब्रेला जैलेन प्रार्थना लजी, प्रार्थनाला आशिष आयाङ्बा तिग्‍दा भिसम य्‍हाङसे ठीक तरिकासे ह्री आहाम्‍नी, ठीक तरिकासे प्रार्थना ल आसेनी। प्रार्थना लबा भिबम ह्रीबा बम, ह्रीबा मी चा धुरीरी निसी, पिन्तोःबा मी चा मङ दिरी चिसिमम ह्रीमम तला आता। ह्रीबा मी जैलेन तला दिरी चितोःला। मान्‍जे तसी दिरी चितोःला देशे जम्‍देन जक्‍केन थेसे याङ्ला। थे चा फिरी निसीमाम ह्रीजी भिसम थेदा चा आयाङ्। परमेश्‍वरसे चा य्‍हाङगदेदा नम्र तउ, जमाजक्‍केन एनीगदेसे याङ्ला। ख्रागो, प्रार्थना लमा जमाजक्‍केन एसे याङ्ला भिसी प्रभु येशूसे सुङ्बाला मुला। य्‍हाङ कति चोटि ह्रीबम ह्रीबा, ठीक तरिकासे आह्रीबा। फेरि ह्रीसीन तिग लला? ह्रीबम ह्रीजी, ङाइ तरे मदन आस्‍याङदा तिगै ह्रीजी भिसम, मदन आस्‍याङ ङादा 1000 रुपियाँ पैसा पाउ भिसीमा ह्रीजी। तर मदन आस्‍याङसे ङादा तिग सुङ्ला भिसम, आस्‍याङ तिग्‍दा तोःबम? तिग लबर तोःबा? हाइमा त तोःबा भिसी सुङ्लमाले, चु चा हाइमा ङादा फिर्ता ललोम, चुला गे चा तिग तलोम भिसी सुङ्ला। जमाजेक्‍केन ङादा थे याङ्ला। य्‍हाङ चा ह्रीबम ह्रीजी, परमेश्‍वरसे बात लबा धुइरी, परमेश्‍वर य्‍हाङदेन बात लबा धुइरी य्‍हाङ चा फेरि आमेन भिसी बेपत्ता छ्‌योङ्ला। थेतसी य्‍हाङसे आयाङ्बा। ङाला रो यार मुला मजा राउडार जिल्लारी। थेसे पाङ्बा मुबा। ङाइ ह्रीमा बुल्‍से पुरान तरिकासे ह्रीबा मुला ज्‍योज्‍यो, ङादा थेह्रङ्बान याङ्तोःला। थेदा चा ब्‍याह लतोःमुबा, जन्‍ती लतोःबा, ओम केटी तोःबा, हराङबा केटी तोःबा एदा भिबम ङादम तामाङनोन तोःला। तामाङनोन तोःला, एसएलसी पढ्दिबा तोःला, ङा भन्‍दा 1 इन्‍ची हाइट कम तबा तोःला, तार तोःला, बाइबल पढ्दिबा तोःला, ङादम बोम हाजी तिरम। तिग भिबा एसे थेह्रङ्? परमेश्‍वरला जन तसी थेह्रङ् भिला दिला? थेह्रङ् माङ आदे। भिबम आइन ज्‍योज्‍यो ङाइ थेह्रङ् पाङ्बा आइन, ङाइ पाङ्बा चा पुरान पाङ्तोःला। धर्म ङाइ चोरङ्बा ह्रीजी, चोरङ्बा ह्रीमा बुल्‍से पुरान क्लियर परमेश्‍वरदा चोरङ्बा चोरङ्बा ङादा पाउ भिसीमा पाङ्सेगा परमेश्‍वरसेन थेह्रङ्बा पिन्‍नो। पुरा आपाङ्बा बुल्‍से पिन्‍बाम पिन्‍जी, तर थेसे पाङ्बा ह्रङ् आतनी भिसम तिग तला रो भिसम, ए, ङाइ चोरङ्बा ह्रीमुबा, ङाइम आइफोन ह्रीमुबा, परमेश्‍वरसे ङादम स्यामसुङला फोन गा पिन्‍जी भिसीमा पाङ्ला रो, जम्‍देन मी गुनासो तला रो। थेतसी परमेश्‍वरसेन कहिले हाइमा तोःबा एदा, हराङबा तोःबा, हराङबा खाल्‍ला, गाते ह्रेङ्बा, गाते नोबा, थे जम्‍मान पाङ्तोःला रो य्‍हाङसे। जमाजेखेन य्‍हाङदा थे परमेश्‍वरसे पिन्‍ना। य्‍हाङसे प्रार्थना लमुल चे परमेश्‍वर य्‍हाङदेन छ्‌याम बात लला। य्‍हाङ चा 1 मिनेट अथवा 2 मिनेट य्‍हाङ चा तिग लतोःजी भिसम प्रार्थना लसी परमेश्‍वरदा जम्‍मान ह्रीसी जिन्‍मेन्‍दे चा 1 मिनेट दे अथवा 2 मिनेट य्‍हाङ चा तिग लतोःजी? शान्‍त चिसीमाम अनि कुटिसी चिसी परमेश्‍वरला आवाज ङ्‌यान्‍तोःजी। परमेश्‍वर य्‍हाङह्रङ् ङज्याङ ङज्याङ स्वरग्‍यामसे आख्रिङ। परमेश्‍वर मधुरो एकदमै जजुब आवाजग्‍यामसे चा परमेश्‍वरसे तिग सुङ्ला, ए कोला, एदा तिग तोःबा? ओ जमे, एदा तिग तोःबा? हराङबा तोःबा? हाइमा तोःबा? थेह्रङ् भिसी परमेश्‍वर सुङ्ला, परमेश्‍वरसे सुङ्ला। थे य्‍हाङसे ङ्‌यान्‍जी भिसम य्‍हाङसे याङ्जी, आन भिसम य्‍हाङ थे आङ्‌यान्‍ना। य्‍हाङ चा य्‍हाङ जेक्‍केन ताम म्‍हङसी ते पत्रकार ख्रिङ्बा ह्रङ् ख्रिङ्सीमान छ्‌योङ्जी भिसम चा काम आरे। परमेश्‍वरदेन जब य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन ओहोर दोहोर बात लजी भिसम य्‍हाङसे जम्‍मान याङ्ला, जम्‍मान याङ्ला य्‍हाङसे। परमेश्‍वरसे बात लबारी य्‍हाङदेन म्‍हाइचिबा मुला। ङाला कोल्‍दुगु ङादेन छ्‌याम बात लगै, ङाला तामनोन चुनसे ङ्‌यान्‍गै, ङाइ पाङ्बा चुनसे थेःगै भिसीमान परमेश्‍वर म्‍हाइजी मुला। तर य्‍हाङ चा थे परमेश्‍वरला आवाज आङ्‌यान। आवाज आङ्‌यान्‍बा बुल्‍से चा य्‍हाङसे आयाङ्बा तमुला। य्‍हाङसे म्‍हाइमा, य्‍हाङसे ह्रीमा क्लियर तजी भिसम य्‍हाङदा जम्‍मान चिज य्‍हाङदा याङ्ला। तिनी य्‍हाङ परमेश्‍वरला ङामरी दोबारी चा परमेश्‍वरला वचन अध्ययन लतोःला। परमेश्‍वर यखरकी भुरासे आबाजादेन ब्रजिब धुइरी भ्रना भ्रनान ङज्याङ पुलडी दोजिम रो। पुलडी ङज्याङ ओजो स्‍योङ हाजिब जिम रो, पुल भन्‍दान फिरी दोजिम रो। पुल बन्दान फेरी थे बुरा अत्याब तजिम रो। अत्याब तसी आबाजासे, आबाजाला लीरी च्यासी आबाजासे पाङ्‌निम रो। जमे ए अत्याब हादौ, ए अत्याब हादौ, एला आबा मुला एदेन छ्‌याम। एसे ङाला यारी चुङ्गो। एसे ङाला यारी चुङ्गो। भिमा बुल्‍जे थे बुरासे, थे जमेसे तिग पाङ्‌निम रो भिसम, आबा, आदा, तेरङ लसी आदा। ङाइ ह्राङला या आचुङ, ह्राङसे चा ङाला या चुङ्गो। ह्राङसे चा ङाला या चुङ्गो भिसीमान थे बुरासे पाङ्‌निम रो। पाङ्‌मा बुल्‍जेम थे आबाजासे ङ्‌योइजिम रो, तिल्‍दा जमे भिसीमान ङ्‌योइमा बुल्‍जे, आबा, ङाला चु जजुबा यासे ह्राङला ओते ङजङ या चुङ्‌मा बुल्‍जेम थे कति बेल्‍ली फुत्‍कब तला था आत। कति बेल्‍ली फुत्‍कब तला ङा कति बेल्‍ली छुटदिला था आत। ह्राङला थे ङजङ यासे ङाला जजुबा या फ्‍याङ्‍जुङ्गो। हाइमान छुडादी आबा, हाइमान छुडादी। ह्राङसे थे अन्‍तिमधोनान ङादा चुङ्सी थान्‍ना। हाइमान छुडादी। कति ङजङ विश्‍वास थे बुराला, थे जमेला। तिनी य्‍हाङसेन चु भितोःजी कि परमेश्‍वर आबा, य्‍हाङसे ङन्‍ना चा या ह्राङसे चुङ्स्‍यूगो। ङन्‍ना या ह्राङसे चुङ्स्‍यूगो। परमेश्‍वरसे य्‍हाङगदेदा चुङ्जी भिसम य्‍हाङदा हाइमान आख्‍ला। हाइमान आख्‍ला य्‍हाङदा। तर य्‍हाङसे चा परमेश्‍वर चुङ्जी भिसम तिग तला? य्‍हाङ बेला बेलारी ह्राङदा जग्‍गी खुसी पर्दिबदेन मिम परमेश्‍वर पिर ख्‍लासी छ्‌योङ्ला अर्गु ग्‍लारी। फेरी दुख पर्दिला, फेरी हाला फ्‍याङ्‍जुङला, फेरी पिर ख्‍लासी निला। र परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे चुङ्पुङ्जी भिसम, प्रभु, ह्राङसे चा ङाला या चुङ्स्‍यूगो, हाइमान हालागो ङादा भिसीमान य्‍हाङ पाङ्‌हाम्‍जी भिसम य्‍हाङ हाइमान दुखरी परादी। परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा जैलेन सुरक्षा पिन्‍ना। परमेश्‍वरसे जैलेन य्‍हाङदा शान्‍ति पिन्‍ना, आनन्‍द पिन्‍ना। हाइमान आख्‍ला य्‍हाङदा चाइ दुखरी मुसै, चाइ सुखरी मुसै, परमेश्‍वरसे तिग सुङ्बाला मुला, एन्‍ना दुखरी ङा शोक लसी चिला, ख्राला ङा, एन्‍ना सुखरी चा ङा व्‍हाइ गोसी स्‍याला ङा, भिसीमान सुङ्बाला मुला। परमेश्‍वर, य्‍हाङला परमेश्‍वर अचम्‍मला मुला। थेतबासे य्‍हाङसे परमेश्‍वरदा चुङ्‌पुङ्‌तोःजी, य्‍हाङला यारी हाख्‍लागो भिजी तोःजी। य्‍हाङ चा तिग लजी मुला चा य्‍हाङसे चुङ्सी भिसम थे आत। परमेश्‍वरला या ङजङ मुला, परमेश्‍वरला छ्‌या ङजङ मुला। थे ङजङ छ्‌यारी य्‍हाङला जजुबा यासे चा चुङ्मा बुल्‍जे भ्‍याय आदि, थे पूरा चुङ्आहाम। थे फुत्कब तला। तर परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा चुङ्जी भिसम थे हाइमान आख्‍ला। हाइमान आख्‍ला, य्‍हाङदा जैलेन सुखरी थान्‍ना। जैलेन य्‍हाङदा पीडारी आथान, जैलेन य्‍हाङदा आशिष पिन्‍ना परमेश्‍वरसे चा। य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे आशिष पिन्‍ना। थेतबारी य्‍हाङ परमेश्‍वरदा जैलेन धन्‍यवाद पिन्‍तोःला। प्रभु, ङादा ह्राङला छेउरी थानो, ह्राङसे चुङ्सी थानो, ङादा हाइमान आख्‍लाबा आबा भिसीमान य्‍हाङसे परमेश्‍वरदा पाङ्तोःजी। जमाजे य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे शान्ति, आनन्द पिन्‍ना, हाइमान दुःख आत। तर य्‍हाङ आफुइसेन चा परमेश्‍वर चुङ्जी भिसम य्‍हाङ चा फेल तला, फेल तला य्‍हाङ, हाइमान तोर आत। थेतबारी तिनीला बचनसे चाहिँ य्‍हाङदा तिग उत्साह पिन्‍ना भिसम य्‍हाङ जैलेन परमेश्‍वरला ङाम ततोःला। जैलेन परमेश्‍वरदेन ततोःला। मत्ती 7 अध्यायला 21 पदरी तिग भिमुला भिसम, ङादा प्रभु, प्रभु जे भिबा म्‍हि स्‍वर्गला राज्‍यरी वाङ्‌आम्‍याङ्। ङाला स्‍वर्गरी मुबा आबाला इच्छा पालन लबा, वचन पालन लबा म्‍हि जेक्‍केन स्‍वर्ग राज्‍यरी वाङ्‌म्‍याङ्ला भिसीमा सुङ्बाला मुला। थेह्रङ् लसीन लुका 6 अध्यायला 46 पदरीन तिग्‍दा ङादा प्रभु, प्रभु पाङ्बा? ङाइ पाङ्बा गे आलसब तिग्‍दा ङादा प्रभु, प्रभु जे पाङ्दिबा? ङाइ पाङ्बा गे लौले, ङाइ कुल्‍बा गे लौले भिसी प्रभुसे सुङ्जी मुला, येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्जी मुला। ङाइ पाङ्बा गे चा आलबा ङादा प्रभु, प्रभु जेन पाङ्सी एनीगदे तिग्‍दा ङादा उजुला दिबो? य्‍हाङ कते चोटि परमेश्‍वरदा प्रभु, प्रभु भिजी मुला, तर प्रभुला गे चा, परमेश्‍वरला गे चा य्‍हाङसे लबा आरे भिसम परमेश्‍वरसे चुह्रङ्नोन सुङ्ला य्‍हाङदा। चु मत्तीला पुस्तकदेन लुकाला पुस्तकरी सुङ्बा ह्रङ्नोन सुङ्ला। फेरि परमेश्‍वरदा प्रेम लतोःजी, य्‍हाङला इष्‍टमित्रदा प्रेम लतोःजी, य्‍हाङला शत्रुगदेदा प्रेम लतोःजी। थेतबासे थे बेल्‍ली जेक्‍केन य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे तिग पिन्‍ना? आशिष पिन्‍ना, य्‍हाङदा चङ्गाइ पिन्‍ना, य्‍हाङदा चा परमेश्‍वरला सन्‍तान भिसी घोषणा लबाला मुला, अधिकार जम्‍मादान पिन्‍बाला मुला। य्‍हाङ चा परमेश्‍वर येशू ख्रीष्‍टला हाला भिसम सेनागदे, येशू ख्रीष्‍टला सिपाहीगदे य्‍हाङ। सिपाहीगदे खाह्रङ्बा तला भिसम सिपाहीगदे चा गोइलो तला थेला छुट्टुन। थेला गोइलो तला, हात हतियार तला। थे हात हतियार आरे भिसम, थे गोइलो आरे भिसम, सिपाहीसे, पुलिससे योदा चुङ्बारी निमा बुल्‍जे थेला चा गोइलो आरे भिसम योसे पत्याब आत थेदा। ओचुला प्रेरितला पुस्तकरी याहरकी बोन्‍बो सोबा म्‍हिसे थेला मन्‍दरसे म्‍हङगदे ताप्‍सी, ताप्‍सी, ताप्‍सी भ्रजी मुबा। लास्‍टरी तिग तजी? थेला मन्‍दरसे आयाङ्‌मेन आयार म्‍हङगदे चा फेरी थेसे तिग लमुबा? येशूला मिन्‍दी ताप्‍सी भ्रजी मुबा। तिरे जब तिग पर्दिजिन? सबभन्दा डेन्जर म्‍हङ भर्दिसिन। येशूला मिन्‍री ए थोनो भिमुबलसेम येशूदान ङाइ ङोसेला, पावलदान ङोसेला, पत्रुसदान ङोसेला, ए चा हाला भिसीमा पाङ्मुबलसेम थे बोन्‍बोसे तिगै पाङ्‌आखम्‍नी। तिग भिसम थेसे येशूदा विश्‍वास आलबाला मुबा। येशूदा ङोसेबा आरे मुबा। थेसे येशूला मिन जे खेन प्रयोग लसी म्‍हिसे प्रार्थना लबा म्राङ्सी थेसे चा थे नक्‍कल लसी भ्रजी मुबा। लास्‍टरीम थे चा तिग लजी? नाङ्‌गे झार लजी भिमुला। लिगन्‍डी तना लजी, ओम घाउ नन घाउ तना लसी ताप्‍जी भिमुला। प्रेरितला पुस्तकरी। य्‍हाङनोन परमेश्‍वरला हात हतियार, परमेश्‍वरला थे पोशाक य्‍हाङसे धारण आलनी भिसम जम य्‍हाङदान थेह्रङ्बान लला। य्‍हाङ परमेश्‍वरला सन्‍तान हिन्‍ना। य्‍हाङ चा परमेश्‍वरला कोल्‍दुक हिन्‍ना। य्‍हाङ चा छाप लैदिबा मुला। य्‍हाङदा चा थे गोइलो पिन्‍बाला मुला, थे ख्‍वान पिन्‍बाला मुला, युनिफर्म पिन्‍बाला मुला। य्‍हाङदा थे तरवार पिन्‍बाला मुला। य्‍हाङदा थे टोपी पिन्‍बाला मुला। फेरि य्‍हाङदा थे जेक्‍खान आहिन, जुत्ता पिन्‍बाला मुला। थेगदे चा य्‍हाङसे तिग लतोःजी? ख्‍वान्‍तोःजी। थे म्राङ्‌माहेन्‍से थेनीगदे य्‍हाङसे पुलिसगदे थेह्रङ् ख्‍वान्‍बा म्राङ्‌तेन पुलिस म्राङ्‌तेन म्‍हिगदे लोङ्ला। तर थे ख्‍वान्‍बा आरेबा पुलिस म्राङ्जी भिसम मतलब आरे थे। तिग्‍दा भिसम थे य्‍हाङ ह्रङ्‌बान म्राङ्ला थेदा। थेतबारी य्‍हाङसे चा एफिसीला पुस्तकरी पाङ्बा ह्रङ् परमेश्‍वरको सारा हात हतियार धारण गरेर हिँड्नु पर्‍यो भिसीमा पाङ्‌बाल मुला। साँच्‍चिन तिनी य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे जम्‍मादान आशिष पिन्‍गै। दाते ङा तिनीला बचन चोदेन थान्‍ना, चु समय ङाइ मदन आस्‍याङदा दोन्‍स्‍युला। धन्यवाद। ल्‍हानान ल्‍हानान थुजीछे य्‍हाङला मङ्गल लोप्‍चन आस्‍याङदा, परमेश्‍वरसे ल्‍हानान मोलम दोन्‍स्‍युगै। एकदम नैन अर्थपूर्ण, एकदम परमेश्‍वरला शक्तिशाली वचनदा एकदम उदाहरण सुङ्सी घोना लस्‍युजी। परमेश्‍वरसे मोलम दोन्‍स्‍युगै। साँच्‍चिन य्‍हाङ गिसी अर्गुदा माया लतोःला, गिसी अर्गुदा प्रेम लतोःला, अनि परमेश्‍वरला अधीनरी चितोःला। य्‍हाङ परमेश्‍वरला अधीनरी मुला भिसम य्‍हाङ गिसी अर्गुदाएनोन वास्‍ता लला, गिसी अर्गुदाएनोन माया लला, अनि गिसी अर्गुदा य्‍हाङसे आदर लला, सम्‍मान लला। हालेलुया। तिनीला वचनसे बिबा ह्रङ्‌गोन य्‍हाङला प्रत्येकला जीवनरी परमेश्‍वरला अनुग्रह अनि परमेश्‍वरला अधीनरी स्‍युतोःला। चुनोन वचन प्रष्‍ट लस्‍युबा लागिरी दोःसीन य्‍हाङला तिनीला वक्ता अनि वचन, परमेश्‍वरला वचन सुङ्बा जादा प्रभुसे मोलम दोन्‍गै, य्‍हाङ जम्‍मान ताली राप्‍सी धन्‍यवाद दोन्‍गे दिरेम।